जय मसीह। फ्याफुल्ला। बोलाबा चु अवसर पिन्बा मुला य्हाङला मदन आस्याङ, चु इन्टरनेसनल तामाङ क्रिस्चियन चु संगति गेमसे चुला लागिरी ल्हानान थुजेछे नाङ मुला। परमेश्वरदा अति थे य्हाङला आस्याङ चु कोन दुक्दैन ल्हानान थुजेछे मुला। परमेश्वरला बचन ङाइ बारम्बार पाङ्बा मुला कि चु परमेश्वरला बचन चा छोन्बो मुला। परमेश्वरला बचन छोन्बो तबासे लमान चुसे सिबा म्हिदा छोन्बो दोना लबा हैन। अब अर्को संसाररी अर्को ल्हानान गदे किताब मुला, गदे धर्मशास्त्रगदे मुला। थे जम्मान धर्मशास्त्रगदेसे म्हिदुकदा छोन्बो दोना म्हिदुकदा जीवन पिन्बा आत। तर परमेश्वरला बचन बाइबल जेसे जम्मान म्हिगदेदा जीवन पिन्बा, तेले भिमा चु परमेश्वरला बचन जीवित मुला, चु छोन्बो मुला। थेलमा य्हाङला लागिरी परमेश्वरला बचन सान्बा, परमेश्वरला बचन पाङ्बा औदिन महत्त्वपूर्ण मुला। थेसे लमा तिनीनोन य्हाङ चुनोन परमेश्वरला बचन भसी य्हाङ खबागेन मुला। परमेश्वरला बचनसे य्हाङला जिन्दगीरी य्हाङ खजिबा ग्यामरी खजिबा ज्यबा, खजिबा आज्यबा, खतङ्बा नइबा जम्मान तामगदे य्हाङदा छुट्याब लसी थेला ङाच्छा भ्रबाला लागिरी य्हाङदा रोल लबा मुला। य्हाङला ख्रीष्टियन जीवन जिन्दगी ओते सजिलो आरे, ओते ज्यबा आरे, तेले भिमा संसार ज्यबा आरे, जम्बुलिङ ज्यबा आरे, हैन? चु आज्यबा जम्बुलिङरी य्हाङ टिबासे लमा य्हाङला जीवन चु आज्यबा जम्बुलिङसे धेरैन खेप य्हाङदा प्रभाव तबा, थे प्रभाव तोसे लमा खाइमा गिन य्हाङ परमेश्वरला बचन गेमे दायाँ बायाँ लगब तसी य्हाङ पापरी फसब तबा स्थिति दुगैनोन थे खबर य्हाङसे गदे म्हिला जिन्दगीरी य्हाङसे जीवनरी य्हाङसे म्राङ्बा गिन मुला। त थेनोन विषयला बारेरी ङा तिनी ह्राङनीदा परमेश्वरला बचन भबा गिन मुला। तिनीला बचन भिबा चा इजा जाँच थेन इजा परीक्षा, तामाङ भाषारी ङन्से य्हाङसे ग्योइरी, परमेश्वरसे म्हिदु य्हाङला सेम च्याबा, ओच्छे य्हाङदा लोभ लालचरी फसब तबा। बाइबलसे थरी न्हीला जाँच, गिक चा परीक्षा, गिक चा इजा जाँच भिबा मुला। चुला बारे य्हाङसे पाङ्गे, दान्दे य्हाङसे इजा याकूब 1 अध्यायला 12 थेन 13 पद य्हाङसे दान्दे पढब लगे। थे परमेश्वर य्हाङदा खाह्राङ्ले अगुवाइ लबा, थे य्हाङसे च्याला। चुरी चुरमा भ्रिबला, जस्तोन दुःख तसैनोन नासी चिखम्बा म्हि चा परमेश्वरग्याम मोलम याङ्बा म्हि हिन्ना। ह्राङसे एकदम ज्यना लसी सम्गो है। जस्तोन दुःख तसैनोन नासी चिखम्बा म्हि चा परमेश्वरग्याम मोलम याङ्बा म्हि हिन्ना। थेह्रङ्बा दुःख नासी जिन्माहेन्से थेसे जुकजुकधोनाला जुनी याङ्बा इनाम याङ्ला। थे इनाम चा परमेश्वरसे य्हाङदा माया लबा म्हिगदेदा पिन्ना भिसी कबुल लबा मुला। परमेश्वरसे खालै म्हिदा एला सेम च्यामा थे म्हि फसब तजी भिसम थेसे ङादा परमेश्वरसे फसब लजी भिसी थापाङ्गै। तिग्दा भिसम परमेश्वर ह्राङएनोन आज्यबा तामरी फसब लबा आत। ओच्छे म्हिगदेएनोन आज्यबा तामरी फसब आल। परमेश्वरदा ल्हानान थुजेछे तगै चु परमेश्वरला बचन। चु य्हाङसे जुन डोबा मुला, जुन थेःबा मुला, चुरी थरी न्हीला इजा समस्या य्हाङसे खमुला। पहिलो चा जाँच अथवा य्हाङला सेम च्याबा, हैन? परमेश्वरसे बेला बेलारी य्हाङला सेम च्यामुला, य्हाङला विश्वास खता टिम, हैन? य्हाङला परमेश्वरप्रति य्हाङसे गदे माया लबा रिम, चु जम्मान च्याबाला लागिरी परमेश्वरसे य्हाङला सेम च्याबा मुला खाइमा खाइमा। य्हाङला आबा आमासेनोन खाइमा गिनी य्हाङदा सेम च्यामुबा ङाच्छा ङाच्छा, हैन? य्हाङ गोठरी टिमा, तिरो उजा वारा ख्वाबारी निमा, बु मोइबारी निमा, तिरो आबा आमासे खाइमा गिन य्हाङदा सेम च्यामुबा। हैन? खाइमा गिन चा, इजा ह्राङनीदा गदे था मुजी था रेजी, नाम्सारी चा तिग तौले हुन्छ। मोइबारी निमा धुइरी दिम ग्यामसे कान भैसी खमुला क्या? छ्याम्बा भिले, कान भिम ब्राङा म्याङ बगा, म्ला कान आता बगा, हैन? छ्याम्बा भिले साङ्गाला, मकैला, हैन? थे छ्याम्बा। छ्याम्बा त दिम गेमसे भतोःबा। अब 10 बजे धोखतोःबा छ्याम्बा, अब 12 बजे आधोख नि, हैन? ङाला कोलादुसे खत्ता लबडिम, बोमा लबडिम या लबडिम, अब आमाथेन झगडा लबडिम या लबडिम, अब आमासे कान भमा अथवा छ्याम्बा भमा, अब आभनी भिसी चु मोइबान ख्लासी यारबडिम या आयारबडिम भिसी खाइमा गिन य्हाङला आबा आमासेनोन य्हाङदा सेम च्याबा लमुबा। तर य्हाङदा था मुला, तिग था मुबा भिम चा आबासे ङा फोइन्जी भिबा ताम ङाला आबादा था मुला। ङादा फोइन्जी भिबा ताम ङाला आमादा था मुला। थेतबासेलमा कान भनोन भला भिसी एकदम भ्रान्सी, हैन, एकदम सहनशीलता लसीनम थे चिमा धुइरी आबा आमा थे 12 बजेन तसैनोन, 1 बजेन तसैनोन थे कान भसी धोखमुबा। थे कान चमाहेन्से आनन्द तसी ह्राङला गे लबा, ह्राङला गे जिन्बा, ओच्छे एकदम ताङ्सी ताङ्सी दिमरी निखम्बा स्थिति तमुबा। चु य्हाङला नाम्साला ताम है। तर परमेश्वरसेन तिनी य्हाङदा होटङलेन परमेश्वरसेन तिनी तिग लबा चा य्हाङला सेम च्याबा, चु कोला कत्तिको बलियो टिसी प्रभुरी, हैन? तेले भिमा चुह्रङ्बा मी खाइमा गिनी थे दर नगथे शैतानसेन भबारी खम्ला, हैन? अर्गु संसारला थोकगदेग्यामसेन खबारी खम्ला। जमा धुइरी चुसे नाखम्बा कि नाआखम्बा, चु जमा धुइरी चुह्रङ्बा दुःख कष्ट, हैन, चुह्रङ्बा जाँच चुसे नाखम्बा कि नाआखम्बा भिसी परमेश्वरसे य्हाङदा जाँच लबा। चुह्रङ्बा जाँच लबा म्हिगदे ल्हानान मुला बाइबलरी, है। ओते थेरन थेतबासेलमा य्हाङसे च्यामा धुइरी अब्राहामला जिन्दगीरी च्याजी भिसम अब्राहाम 99 वर्षधोना तमा धुइरी थे तिग तजी भिमा चा थेला कोला आतनी, हैन? औधिन समस्या मुबा थेदा। औधिन कोलाप्रति, ह्राङला झाप्रति, दाहेन्से ङाला वंशन नाश तबा तजी, वंशन जिन्बा तजी, दाहेन्से ङाला लिच्छा खाइ खाल तला भि औधिन यतिबे श्रीसम्पत्ति मुला, यतिबे ग्यु, रा, हैन? इजा जग्गा, जमिन, पशुगदे ल्हानान मुला, खाल्से च्याबा, चु नोकरगदेसे चबा तजी, चु दासगदेसे चबा तजी, औधिन थे चिन्ता मुबा। तर परमेश्वरदा अझैनोन था मुला कि अब्राहामदा ङाइ थेदा कोला गिक पिन्तोःला भिसी परमेश्वरदा था मुला। चुह्रङ्बा था मुसैनोन अब्राहाम तिरो हुन्छ एकदमै परमेश्वर, तिरो परमेश्वर वञ्चाङ ते च्याबन परमेश्वरला ग्याम चाहिँ बा। चुह्रङ्बा धुइरी तिरेम परमेश्वरसे अब्राहामदा पाङ्जी, सुङ्जी, "अब्राहाम, ए आलोङ्गो, एदेन छ्याम ङा मुनोन मुला।" तर अब्राहामसे जोहाब पिन्जी, "परमप्रभु परमेश्वर, ह्राङसे सुङ्बा मुला, ह्राङ ङादेन छ्याम मुला। तर ङा तिनी 99 वर्ष तजी, दान्देधोना ङाला कोला गिक तबा आरे, खाइसेम ङादा तिग लजी? हाँ, ङाइ खाह्रङ्ले ह्राङ ङादेन छ्याम मुला, ङाला पक्षरी मुला भिसी ङाइ खाह्रङ्ले विश्वास लसै?" भिसी अब्राहामसे परमेश्वरदा सुङ्जी। खाइमा कि नि य्हाङदाएनोन परमेश्वरसे य्हाङदा ख्लाजी वा? हाँ, परमेश्वर ङाइ पाङ्बा ताम आङ्यान्नी, परमेश्वरसे ङाला समस्या समाधान आलनी भिसी थेह्रङ्बान य्हाङदा चिन्ता खाइमा कि नि खमुला। हैन, थेह्रङ्बान धुइरी परमेश्वर अब्राहामसे तिग सुङ्जी चा, दाहेन्से खबा दिङरी चुनोन साल चुनोन धुइरी, हैन, चुनोन आस्याङला दिङरी म्युट लतोःजी। आस्याङ ह्राङला। ए झा, तिरो ङाला झा, एला झा ङादा पिन्गो भिसी परमेश्वरसे अब्राहामदा सुङ्जी। ओजा एकदम सजिलो आरेबा। ह्राङला झा बलिदान पिन्तोःबा एकदम ज्यबा हो त, सजिलो आरेबा। इजा मोरिया भिबा य्हुल्साला गङरी निसिनम एसे एला झा इसहाकदा ङाला लागिरी बलिदान पिन्गो। बलिदान भिबा थेदा साइसिनम थेला का, अब्राहामला तिरो इसहाकला का ङादा पिन्गो भिबा हिन्ना थे। हैन, ओजा एकदम गाह्रो तमा तर अब्राहामसे ओह्रङ्बान धुइरीन तिग पाङ्जी भिमा चा अब्राहाम चा परमेश्वरला आज्ञाकारी तजी, हैन? परमेश्वरप्रति आज्ञाकारी तजी। थे मोरिया भिबा देश य्हुल्साला गङरी निसी थेरी थेसे ह्राङला झादा थे बलिदान पिन्बारी छ्याइमा धुइरी परमेश्वरसे अब्राहाम, एसे एला झा इसहाकदा तिगैन थालउ, तिग्दा भिमा ङाइ तिनी एला विश्वास याङ्बा ङाइ था तजी मुला। दाहेन्से ए विश्वासला आबा भिसी परमेश्वरसे अब्राहामदा सुङ्जी। थेतबासेलमा चुह्रङ्बा समस्या, चुह्रङ्बा जाँच य्हाङला जीवनरी ल्हानान खेम चु खमा खाइमा कि चा य्हाङदा सतावट खबा। है, य्हाङसे यर्मियाला जिन्दगीरी च्याजी भिसम यर्मियाला जिन्दगीरी थेह्रङ्बान ह्रङ् मुला। दानिएलला जीवनरी च्याजी भिसम दानिएलला जीवनरी थेह्रङ्बान मुला। शद्रक, मेशक, अबेदनगोला जीवनरी च्याजी भिसम थेह्रङ्बान समस्या मुला। चुदे जे आहिन, य्हाङसे इतिरो नयाँ कराररी च्याजी भिसम खजिबन चेलागदे चुह्रङ्बा आरे कि जुन चा थेनी ह्राङलान कालगतिसे सिबा। हैन? जम्मादान साइजी थेरी। हैन? जम्मादान साइमा थे प्रभुला चेला यो यूहन्ना बाहेक, यूहन्ना चादा थे एकदम थे ह्राङला थेला थे उमेर निबा धुइरी थे पत्मोस भिबा टापुरी भोर्सी थान्जी, आहिन? तर थेबाहेक अर्गु चेलागदे तिग तजी भिमा चा जम्मान एकदम सतावट, तोबा, छेक्बा, आहिन? क्रुसरी टाँगब लबा, अनि पत्रुससे तिग पाङ्जी, पत्रुसदाएनोन जम्मान म्हिगदे तिग भिमा चा चुङ्सी, छेक्सी, तोसी, आहिन? गाली गलौज लदे सत्तर पाङ्जी। तब थेला म्हिगदे तिग पाङ्जी, चुदा चु पत्रुस भिबा थेलान प्रभु येशूदा ह्रङ्ले य्हाङसे चुदा तिगै क्रुसरी टाँगब लसी चुदा साइगे भिसी पाङ्मा धुइरी पत्रुससे तेक्बा थेह्रङ्बा हिन। चुदे ङादाएनोन क्रुसरी प्रभुदा ह्रङ्ले ङादा टाँगब लसी साइजी भिसम ङा प्रभुदेन च्यो च्यो तला। तर ङा थेतबासेलमा म्हिगदेसे प्रभु चादा थेला थोबो तोर लसिनम काङ मार लसिनम इरले यारी च्योसी साइजी भिसम ङा चादा थेह्रङ् आहिन, ङा चादा उल्टो लसी साइगो। ङाला चा काङ तोरपट्टि थोबो मारपट्टि लसिनम ङा चादा काँटी ठोक्सी साइगो भिसी पत्रुससे पाङ्जी। चु तिले पाङ्जी भिमा चा चु य्हाङला अगाडि था ते पत्रुसला अगाडि परमेश्वरसे थान्बा थे इनामला लागिरी, हैन? थे इनामला लागिरी। ओतेसेलमा चु बाइबलले हरेक, यी जति रो य्हाङला विश्वासला जुन यात्रा मुला, विश्वासला जीवन मुला, चु जति हुन्छ, इजा यार्बा काङ्बा क्या, यार्बा खेल, यार्बा खेलदेन चा दाँजब लबा मुला। हैन? जुन म्हि चा थे सदन थे यार्बा, थे ह्राङला यात्रादा चाहिँ निरन्तर पिन्बा, थे म्हि चा गन्तव्यरी धोमाहेन्से थेसे अवश्यन थेसे इनाम याङ्बा। हैन? तिनी य्हाङसे गाते म्हिदा इजा ओलम्पिक भिबा था आरे, य्हाङला नाम्साला म्हिगदेदा, हैन? तर ओलम्पिक भिबा ग्‍यामरी थे इज तेरो यार्बा काङ्बा, हैन? यार्बा इज खेल तमला। ओजे जुन चाहिँ डाबा थे जादा इनाम याङ्बा। थेतबासेलमा य्‍हाङला चुरी विश्वासरी तिग लमले हुन्छ, इजा धाँचा लम्बला। थेतबासेलमा चुरी याकूबसे पाङ्बा चाहिँ तिग हुन्छ, थेह्रङ्बा म्‍हिगदे जुन म्‍हि चा परमेश्‍वरसे जाँचब लबा धुइरी, परमेश्‍वरसे थेला सेम च्‍याबा धुइरी, थे म्‍हि चा यदि थे चा तिग सेम नासी टिजी भिसम, सेम नासी टिजी भिसम, थे म्‍हिसे चा तिग हुन्छ, थेला जम्‍मान थे जाँच जिन्‍माहेन्‍से थेसे चा तिग लइ हुन्छ, परमेश्‍वरग्‍यामसे जुकजुकधोनाला तिग लइ हुन्छ, इनाम याङ्ला, थे खाइमै नाश आतबा। होइलमा तिनी य्‍हाङ चेलागदे अथवा अब्राहाम, इसहाक, याकूब भन्दा य्‍हाङ फरक आरे। य्‍हाङ तिनी तिग लइ हुन्छ, य्‍हाङ चा, य्‍हाङएन थेनोन म्‍हिगदे हिन्‍ना। अझ थेनीगदेला धुइरी भन्दा अझ य्‍हाङ तिनी एकदम चुनौतीपूर्ण इजा तेरो समयरी य्‍हाङ तिनी तबा मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङदा जिन्दगीरी य्‍हाङसे विश्‍वास लमा धुइरी जाँच आखा भिबा ताम य्‍हाङसे खाइमै कल्पना लबारी आखम। आहिन? य्‍हाङदा जाँच खनोन खला। ल्‍हानान म्‍हिगदे चु जाँच परमेश्‍वरसे सेम च्‍यामा धुइरी थे स्थितिगदेदा थेसे सेम ना आखम्‍बासे लमा ल्‍हानान म्‍हिगदे परमेश्‍वरग्‍याम याङ्तोःबा थे जुकजुकधोनाला इनाम थेन्‍दुक्‍से आयाङ्बा स्थिति दुगु य्‍हाङसे इतिहासरीनोन याङ्बा मुला। य्‍हाङसे चु य्‍हाङला नेपालरी ख्रीष्‍टियानगदे म्‍हि दुगु ब्याक्सलाइड तमुला, प्रभुदा ख्‍लासी निमुला। ते तिले भिमा चा परमेश्‍वरसे पिन्‍बा जुन जाँच मुला, चा सामान्य भन्दा सामान्य जाँच, हैन? सामान्य भन्दा सामान्य जाँच चा तेरो, थे चा तेरो ना आखम्‍बासे लमा थे म्‍हि दुगु तिनी तिग हुन्छ, प्रभुग्‍यामसे थारेङ तसी निबा मुला। होइलमा तिनी य्‍हाङएन चु एकदम चु नइबा संसाररी मुला, हैन? य्‍हाङला चु इटङबा संसाररी टिबासे लमा चु नइबा गारी चुरङबा आज्‍यबा गारी टिदु लमा परमेश्‍वरसे य्‍हाङ थे आज्‍यबा तामगदेदा सामना लबा लागिरी खम्‍गै भिसी परमेश्‍वर तिग हुन्छ, खाइमगेनी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे जाँच लबा, हैन? खाइमगेन चा य्‍हाङला ह्राङलान परिवारग्‍यामसे, ह्राङलान आबा आमाग्‍यामसे, हैन? ह्राङलान आबा आमाग्‍यामसे य्‍हाङदा तिग हुन्छ, य्‍हाङदा सतावट खबा, आबासे भङ्‍बा, तोबा, छेक्‍बा, हैन? दिमग्‍यामसे तेबा, थेदा खर्च दुगु आपिन्‍बा, पढब लबा लागिरी पैसा आपिन्‍बा, टङ्गा आपिन्‍बा, चुरुम्‍बा तामगदेन य्‍हाङला जीवनरी तमुला, हैन? ङाला ह्राङलान जीवनरीनोन ङाइ जब प्रभु येशूदा विश्‍वास लजी, हैन? प्रभु येशूदा विश्‍वास लमाहेन्‍से ङाला चाहिँ तिग हुन्छ, आबा आमासे जम्‍मै स्‍यान तिग हुन्छ, इजा पढब लबा लागि खर्च पिन्‍बान ख्‍लाजी, हैन? तर ओजा समय ङाला लागिरी औदिन बडो गाह्रो मुबा, हैन? बडो गाह्रो, बडो कठिन मुबा, हैन? तर परमेश्‍वरसे ओजा थे तमाम समस्या दुगु नासी निबासे लमा, हैन? तिनी ङा वकिल तबा मुला, ङा तिनी वकिल, ङा पास्टर मुला। तर इजा सिन्धुपाल्चोकरी ङाला नाम्‍सारी, अब अर्को तोजो दोलखा जिल्ला नाम्‍सारी जुन जुन म्‍हिदिसे ङाला मिन थेःजी, जम्‍मान म्‍हि दुगुदा ङा वकिल तमा जम्‍मादान गर्व तमुला, हैन? तर ङाला आबादा खाइमै गर्व आतनी। आबा चा ता तिले खाइमै आतनी हुन्छ। आबाला लागिरी ङा ख्रीष्‍टियान दोजी, हैन? आबाला चा ङा ख्रीष्‍टियान दोबा अथवा प्रभुदा विश्‍वास लबासे लमा आबा चा ता थे ङा वकिल तसेन, इन्जिनियर तसेन, डाक्टर तसेन, खाइमै थे गर्वला ताम आतनी, आबाला लागिरी। तिले भिमा थे सतावट हिन्‍ना। आबाग्‍यामसे, आमाग्‍यामसे, य्‍हाङला दाजुभाइग्‍यामसे थे सतावट हिन्‍ना, हैन? य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आलेग्‍यामसे खम्‍ला, हँ? ङाला ह्राङलान ज्‍योज्‍यो आलेग्‍यामसे ङादा सतावट तजी, आहिन? होचलमा तिनी य्‍हाङ खाइम यिनी य्‍हाङला य्‍हुल्‍साग्‍यामसे य्‍हाङसे तिनी न्‍हीरे वने इजा निबन माइनर के य्‍हाङदा औदिन सतावट तजी। सतावट भिबा चाहिँ ह्राङदा खजिनाम इजा तेरो कडीसे तोबा जे सतावट आहिन। ह्राङदा बन्दुकसे तेसलब जे इजा सतावट आहिन। तर य्‍हाङदा मानसिक रूपरी य्‍हाङदा एकदम नइबा भिबा, म्‍हिला ओन्‍छाङरी नइबा भिबा, य्‍हाङदा खतम भिबा, गदे म्‍हिगदे य्‍हाङदा तामाङ न आभिनी, हैन? जम्‍मा ख्रीष्‍टियान दुगु तामाङ आहिन। तामाङ ख्रीष्‍टियान दुगु तामाङ आहिन भिजी भिसी य्‍हाङदा गदे पाङ्जी। अनि य्‍हाङसे थेन दुगु तिग भितोःस्‍यौँ। थेन्‍से य्‍हाङदा तामाङ भियो भने य्‍हाङसे थेदा तामाङ भितोःबी भ्‍या दोबा दोःसी। अनि थे अर्को तामाङला दोःसी है। थेदा लमा तिग हुन्छ? चु चा जम्‍मान सतावट हिन्‍ना। अब चु ह्राङलान य्‍हुल्‍साग्‍यामसे इदमा फेसबुकरी के युट्युबरी खमा इद जजाबा तामगो दुगु खमा धुइरी य्‍हाङ निराश तजी भिसम, य्‍हाङ एकदम बोमो खजी भिसम, हैन? य्‍हाङ थेन दुगु थोरी चा आक्रमण लबारी निजी भिसम, थेन्‍से ह्रङनोन य्‍हाङसेनन तथानाम जुन तामनो पाङ्जी भिसम, य्‍हाङसे चा य्‍हाङला लागिरी थम्‍बा थे जुकजुकधोनाला थे मुकुट थे य्‍हाङसे आयाङ्बारी खम्‍ला। थेदे चाहिँ चु भन्‍दा खबा चर्को आलोचना, चुग्‍यामसे खबा अझ चर्को सतावट य्‍हाङसे त्यो थेगब लबारी आखम। होजा चु भन्‍दा अझ लिच्‍छा खबा इजा तेरो सतावट, अझै घ्रेन घ्रेन सतावट खला। म्‍हि दुगु साइबा, य्‍हाङला दिमग्‍याम य्‍हाङ ख्‍लासी निदोबा, य्‍हुल्‍सान ख्‍लासी निदोबा, हैन? नाम्‍सान ख्‍लासी निदोबा। चुरुङ मैनो सतावट दुगु खबारी खम्‍ला। तिनी य्‍हाङसे चुरुङबा जजाबा सतावटगदेदा य्‍हाङसे नाबारी खम्‍जी साम य्‍हाङसे थे दिनना ओजा घ्रेन घ्रेन पुलिस, मिलिटरी, इजा अर्गु धर्मला म्‍हिगदेसे य्‍हाङदा तोबा छेक्‍बा अथवा क्रुसरीन चु बुद्ध घिसिङदाएनोन येशूदा ह्रङ्‌बान क्रुसरी टाँसबले टाँगबले य्‍हाङसे सत्तोजी भिसेन जमदुरी ङा ताङ्दोबा। ङादा चा ङाइ पत्रुस ह्रङ पाङ्दोबा। ङादा ङाला थोपो तोर खण्ड लैसी आहिन। ङादा त मार पुप, ङा मार खण्ड लैसी नाम ङादा सैगो भिसी ङाइ एतले गर्व लैसी पाङ्जी भिसम तिग्‍दा ङाला इनाम तिनी प्रभुला लागिरी, प्रभुसे ङाला लागिरी सुरक्षित थनोमुला। तर तिनी य्‍हाङ वटङबा सतावट दुगु चा य्‍हाङसे थेगब तबारी खम्‍गै, थे नाबारी खम्‍गै भिसी तिनी य्‍हाङजेन परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा तिग हुन्छ, थे जाँच य्‍हाङला लागिरी लबाइगेन मुला, हैन? अझ गदे म्‍हिसे चु इन्टरनेशनल तामाङ कन्फरेन्सनोन चु त्यो इज फेलोशिप न बन्द लगै भिबा चुरी गदे तामाङ धुला, चु तामाङ जेला आहिन, अर्गु म्‍हि दुगला आहिन, गदेला चुरी विचार मुला। तर यदि य्‍हाङसे थेनी ह्रङ्नोन बोमो लसी, थेनी चेन ह्रङ्नोन पुलिस उजुर लसी, उजुर लसी बजुर लसी, हैन? एसे ङादा तिग ग्याम ग्यामरी उज त्यो डुकप तसी थेन दुख थेरी नाइबा गे लजी भिसम य्‍हाङसे थे धुइरी वट चु भन्दा घ्रेन घ्रेन सतावट य्‍हाङसे खडङले य्‍हाङसे उज नाबा स्‍याम, हैन? होचिलमा तेरो परमेश्‍वरसे यर्मियादा सुङ्जी, यर्मियासे पाङ्जी, ङादा चुते दुःख तिले पिन्‍बा भिसी परमेश्‍वरसे उज तेरो यर्मियादा सुङ्जी, ए घोडादेन यार्बा धुइरी घोडादेन छ्‌यामनोन मी ताथेन छ्‌यामनोन मी यार आखम्‍बा म्‍हिसे जमाधुइरी एसे ओटङ्बा तेरो दुःख कष्ट खरल नाबा, यर्दनला जंगलरी यारमा धुइरी एसे खडङले ओटङ्बा ना दुःख नाबरी खम्‍ला भिसी पटक पटक परमेश्‍वरसेन तिरो यर्मियादा चुह्रङ्बा तिरो चेतावनी, चुह्रङ्बा चा इता उत्साह पिन्‍बान मुला। व्‍हाइलमा तिनी चिम चा य्‍हाङ चा तिग मुला भिम चा तिनी य्‍हाङ घोडादेन छ्‌यामनोन, हैन? तिनी य्‍हाङ ताथेन छ्‌यामनोन यार दोसोन य्‍हाङ यार खम्‍तोःबा। दारे नंगर चुह्रङ्बा सतावट खबर खम्‍ला, हैन? चुह्रङ्बा य्‍हाङदा चा परमेश्‍वरग्‍याम खबा जाँच। चुह्रङ्बा परमेश्‍वरसे खबा तामग्‍यामसे चा य्‍हाङसे नाजी भिसम, य्‍हाङसे नातोःबा हिन्‍ना। नामैसे तिग्‍दा य्‍हाङला लागिरी घ्रेन मुकुट परमेश्‍वरसे थान्‍बारी खम्‍बा। व्‍हाइलमा परमेश्‍वरसे चा आज्‍यबाग्‍यामसे, है, इजा अनावश्यक तामग्‍यामसे य्‍हाङदा लोभ, लालच, व्यभिचार, दुराचारग्‍यामसे खाइमान य्‍हाङदा परमेश्‍वर य्‍हाङ तिग्‍दा जाँच लबारी आखम्‍बा। य्‍हाङला अगाडि इज संसारला लोभ लालच अथवा इज य्‍हो लबा तामगदे, इटम परमेश्‍वर खाइमै आथान्‍बा। थेह्रङ्बा थान्‍जी भिसम चा थे चा परमेश्‍वरग्‍यामसे आहिन। थे चा शैतानग्‍यामसे हिन्‍ना। थे चा संसारला तामगदेग्‍यामसे हिन्‍ना। व्‍हाइलमा थेह्रङ्बा तामगदेग्‍यामसे य्‍हाङ होशियार ततब य्‍हाङसे खजिब चा जाँच हिन्‍ना, खजिब चा परीक्षा हिन्‍ना, खजिब चा य्‍हाङदा लोभ लालच उन्‍बा हिन्‍ना भिबा ताम य्‍हाङसे सेबारी खम्‍तोःला, य्‍हाङसे था तबारी खम्‍तोः, चुनोन था तजी भिसम चा य्‍हाङ त्यो य्‍हाङसे नासी टिबारी खम्‍बा। व्‍हाइलमा पावलदाएनोन य्‍हाङसे इज दोस्रो कोरिन्‍थीरी य्‍हाङ च्‍याजी भिसम पावलदाएनोन इज काँडो भिबा एकदम रोग खजी, हैन? पावलसे तिग पाङ्जी? सोमरेमधोना परमेश्‍वरदा प्रार्थना लजी, "प्रभु, ह्राङसे चु काँडो भिबा चु रोग चा ङाला जिउग्‍यामसे ह्राङसे मा ङादा फान्‍ना लसी पिन्‍नु" भिसी सोमरेम पाङ्बा धुइरी परमेश्‍वरसे तिग सुङ्जी? "पावल, एला रोग ङाइ म्‍हाना लबा मुला, म्‍हाजी दाइन्‍जी" भिसी परमेश्‍वर सुङ्जी? आसुङ्नी। तर परमेश्‍वरसे तिग सुङ्जी? "ङाला दयामाया एला लागिरी प्रशस्त मुला, हैन? ङाला अनुग्रह एला लागिरी प्रशस्त मुला।" खाइमै कि नि य्‍हाङसे परमेश्‍वरला अनुग्रह भन्दा, परमेश्‍वरला दयामाया भन्दा य्‍हाङसे रोग चा घ्रेन म्राङ्बा मुला, हैन? जब य्‍हाङसे रोग घ्रेन म्राङ्बा भिसम य्‍हाङ थे रोगसे नाङ्बा। रोगसे य्‍हाङ त थेचो तबा। तर य्‍हाङसे परमेश्‍वरला घ्रेन अनुग्रह, परमेश्‍वरला चा दयामाया य्‍हाङसे घ्रेन म्राङ्जी भिसम चा थे परमेश्‍वरला अनुग्रहसे थे रोग नाङ्बा। ओइलाम य्‍हाङ तिग थेग्‍यामसे छुटकारा तबा। ओइलाम य्‍हाङला जीवनरी ल्‍हानान चुह्रङ्बा खबारी खम्‍ला, गदे ह्राङनीसे थेह्रङ्बा नाबाइगेन तबान मुला। ह्राङ नाबान भिम चुन नागो। चु चा नाबा हिन्‍ना। चुला विकल्प आरे। परमेश्‍वरसे ह्राङदा यारो भिमदरे आयानी भिसम, खाजी भिसम, ह्राङ लिच्‍छा तजी, लिच्‍छा तजी भिम चा तिग भिम चा, य्‍हाङसे य्‍हाङदा लाखेर थान्‍बा इनाम य्‍हाङसे गुमाब लबा हिन्‍ना। य्‍हाङसे इनाम आयाङ्बा हिन्‍ना, हैन? थेतबासेलमा य्‍हाङसे परमेश्‍वरग्‍याम खबा सतावट, एकदम इजा गिल्‍ला, अथवा नइबा, य्‍हाङला ताम थाबा, य्‍हाङला विरुद्धरी पाङ्बा, य्‍हाङदा तोबा, छेक्‍बा, जम्‍मान ताम गदे य्‍हाङला लागि तिग भिम चा, चु चा य्‍हाङला नाबा ताम हिन्‍ना, हैन? अर्को चा तिग भिम चा, तर जो याकूबला पुस्तक पाङ्बा चा, अर्को चा तिग भिम चा, इजा परीक्षा नेपाली परीक्षा भिम अंग्रेजीरी टेम्पटेसन भिमुला, हैन? अंग्रेजीरी जाँचदा टेस्ट भिमुला, टेस्ट एन्ड टेम्पटेसन, अथवा टेस्ट भिबा टेम्पटेसन भिबा एकदम फरक हिन्‍ना, हैन? टेस्ट भिबा चा जैलेन परमेश्‍वरग्‍यामसे खबा, तर टेम्पटेसन अथवा परीक्षा भिबा चा सहित जैलेन संसारला थोकग्‍याम थेन इजा तिरो शैतानग्‍यामसे खबा हिन्‍ना। होलमा य्‍हाङ चा परमेश्‍वरग्‍यामसे खबा, इजा सतावटग्‍यामसे परमेश्‍वर खबा ग्‍याम दुःख नाग्‍याम चा य्‍हाङ थे चा नातोःबा। तर शैतानग्‍यामसे खबा चु परीक्षा जुन मुला, परीक्षा चा य्‍हाङसे सामना लबारी आखम्‍बा। परीक्षाग्‍याम चा तिग य्‍हाङ चा यार्तोःबा। थेरी यार्बाला विकल्प आरे। य्‍हाङसे ङा तिनी सामना लैसी टिपिका बिजुन य्‍हाङ फसब तजी वटी। य्‍हाङ फसब तजी। फसब तमै साथी तिग तजी मा चा य्‍हाङसे तिग्रो य्‍हाङला, य्‍हाङसे परमेश्‍वरसे य्‍हाङला लागि थान्‍बा थे जुगजुगधोनाला थे इनाम य्‍हाङसे गुमाब लबा स्थिति तमला। होसीलमा चुरी तिरो उजा याकूबसे तिग सुङ्बा मुला भिसम चा खालै म्‍हि चा तिरो परमेश्‍वरसे खबाग्‍याम थे जुन जाँच मुला, जुन टेस्ट मुला, थे टेस्ट खबा धुइरी चा थेसे चा ङादा चा तिरो इजा फसब लबा ताम तजी परमेश्‍वरग्‍यामसे भिसी आपाङ्‌गै। तिलिमा परमेश्‍वर खाइमै थे फसब लबा ताम आल, है? परमेश्‍वर खाइमै थे फसब लबा ताम आखा। फसब त म्‍हि चा ह्राङनोन तबा हिन्‍ना, हैन? ह्राङनोन तबा। य्‍हाङसे इजा तिरो बाइबलरी न्‍यायकर्ताला किताब य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम थेरी तिग मुला भिम चा, इजा सिमियोन भिबा म्‍हि गिक मुला, इजा तिरो उजा 16री य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम। इजा तिरो न्‍यायकर्ता इजा तिरो 16ला य्‍हाङसे 4 हेन्‍से मार च्‍याजी भिसम, इजा दलिलाथेन छ्‌याम जुन इजा सिमसोनला जुन सम्‍बन्‍ध मुला, थेग्‍यामसे खडङले परमेश्‍वरसे सिमसोनदा चुते बलियो स्‍होजी, महाबल। एकदम शक्तिशाली, हैन? जस्तोन दिम नोन, दिम नोन उठब लसी बुल्‍लाबा। जस्तोन छोसे, जस्तोन च्याल्‍दा सिक्‍सेसे नोन, च्याल्‍दा दुगु फ्राक फ्रेक टाङ्बा। थेरङ्बा शक्ति, थेरङ्बा बल, उजा तिरो, उजा दा, तिरो, उजा सिमसन नोबा। तर दलिला थेन थेला जुन इजा प्रेम सम्बन्ध होबा, थेसे परमेश्‍वरसे थेला लागि एकदम गोप्य ताम थान्‍होबा, हैन? अझ दलिलासे ते प्यालेस्‍टाइनी म्‍हिगु खसनम दलिलादा वम्‍जी, एदा ङान्‍से पैसे पिन्‍ना। थे सिमसनदा चुह्रङ्बा शक्ति खङ्सी खबा, हा? चुह्रङ्बा महाशक्ति थेदा खङ्सी खब्‍दिम। एसे ङ्‌योइहो त होल चुला रहस्य तिम तिग त पाङ ङ्‌योइहो, एदा पैसे पनि मिन्‍से थेला इजा तेरो गर्लफ्रेन्ड पाङ्गेल तिनाला भाषारी, हैन? थेला इजा गर्लफ्रेन्ड चाहिँ तिग पाङ्जी हुन्छ, ङ्‌योइजी, हँ? एदा खानले खजी सिमसन, हा? ङाला आबा, हा? भिसी अनेक दिन पाङ्जी बटे, हा? थेदा त्यो अनेक लजी मले, है? तेन इजा गर्लफ्रेन्ड चाहिँ बोयफ्रेन्ड तिकला, बोयफ्रेन्ड चाहिँ गर्लफ्रेन्ड तर अनेक लजी होतो, हैन? वम्‍जी, तर थेसे ङाच्‍छा तिग्‍नु चा इदेङ्बा तिरो खालैसे इजा आखार्बा इजा धनुला त धारसे चा ङादा चा खी थान्‍जी भिसम चा, इजा गोर्निस धनुला चाहिँ तातैसे ङादा खी थान्‍जी भिसम चा, ङाला जम्‍मान बङ म्‍हाबा, ङाइन अर्गु बिरगमा तबा भिसी पाङ्जी। जमाहेन्‍से थेदा ओजा इजा खालैसे इजा भर्खरला आखार्बा इजा धनु क्‍याप्‍सी जमाहेन्‍से खीसी थान्‍बा धुइरी जम्‍मान थे पलिस्‍ती दुग्‍दा ङ्‌योइजी थे दलिलासे। हा, ङ्‌योइमाहेन्‍से थे वता सिमसनदा पाङ्जी। दाहेन्‍से इजा पलिस्‍ती दुगु एदा इजा आक्रमण लबर खर्मला। तर थेसे वजा पलिस्‍ती दुगु एदा धनु दुगु छाट छोट टाङ्सीनम जम्‍मान तिग लजी भिमा चा, जम्‍मान टाङ्सी ओच्‍छे जम्‍मान थे म्‍हिदुकदा ताप्‍जी थेसे। जमी थेला इजा गर्लफ्रेन्डसे तिग पाङ्जी भिमा चा, थेला इजा तेरो वजा म्रिङम्‍हेमेसे, एसे ङादा धोका पिन्‍जी। एसे ङादा सत्‍य ताम लनि। तर तिनीसे ङादा सत्‍य ताम लउ। चु महाबल, चु महाशक्ति, एदा खङ्‌ग्‍यामसे खप्‍स्‍याम। भिमा, थेसे तिग पाङ्जी भिमा, ङादा तिनीधोना खालै म्‍हिसे चलाब आलबा छोसे थे छोदासे ङादा एकदम पूरण खीसी थान्‍जी भिसम चा ङाला चु जम्‍मान बङ म्‍हाबा। ओच्‍छे ङा एकदम साधारण म्‍हिदुक ह्रङ्‌बा तबा भिसी पाङ्जी, हैन? थेह्रङ्नोन लजी, थेह्रङ् लसी दोःसी पलिस्‍ती दुगु खजी, दोःसी थेसे ओच्‍छे सोतुगु फारफेट टाङ्जी, हैन? सोमरेमरा पाल्‍टी थे तिग पाङ्जी? ङाला चु जम्‍मान क्रा जाति रोइ जारी क्‍यासी थान्‍जी, खीसी थान्‍जी भिसम ङा अर्गु म्‍हिदुक ह्रङ्‌बान तबा। थेह्रङ्नोन लजी, दोःसी पलिस्‍ती दुगु खजी, आइन? दोःसी थे वजा जम्‍मान किल्‍ला दुगु थे छाटछोट टाङ्जी। तर अन्तिममा थेला वजा केटीसे तिग भनिम त? खाइ तिग भिसै? एसे ङादा खाइ ना माया लबा, ना माया लबा? हँ? माया लबागै भिसम इटङ्बा यो ताम पाङ्बा, ङादा घरिघरि फटा ताम लबा, आइन? अब माया तिरो आलबागै भिसम ए ङादेन टाँसर तसी दिबा। तिग तिग चु? हँ? ङाइ ताम आघोनी, दाहेन्‍से ङादा चु ताम पाङ्सी पिनो, चु एकदम चुला रहस्य तिग भिमा, थेसे तिग पाङ्जी भिम चा, थेला केटीला बचन था खम्‍बासे लमा थेसे तिनीधोना ङाला क्रारी ङाला थोबोरी सुर परब तबारे, ब्लेड परब तबारे, कैँची परब तबारे, हँ? तिले भिमा ङा परमेश्‍वरला लागिरी छुट्‍याब तबा म्‍हि, परमेश्‍वरला लागिरी अलग लसी थान्‍बा म्‍हि। भिसी चु रहस्य थेसे पाङ्जी। तर जब चु रहस्य पाङ्जी, चु प्रचार, चु रहस्यला ताम थेसे पाङ्‌माहेन्‍से ङेसे खसी इजा पलिस्‍ती दुगुसे थे म्‍यार्बा धुइरी थेला जम्‍मान थे क्रा तिग्‍दा छुरसे थाजी। छुर जम्‍मै साठी तिग्‍दा जिबा थेला जम्‍मान थे बङ दुगु म्‍हाजी। ओइलामा पलिस्‍ती दुगुसे थेदा खीसीनम थेला मी नीनो तच्छिनम, आइन? थेदा खीसी भोर्बा झ्‍याल्‍खानरी झाङ्बा य्‍हाङसे इतिहास थेरी भ्रमगम्‍बला। ओजा लमा य्‍हाङदैन संसाररी चुह्रङ्बा चुह्रङ्बा चा तिरो इजा य्‍हाङदा लोभब लबा, हाँ? य्‍हाङदा एकदम फसब लबा तामगदे खम्‍ला। चुसे चा य्‍हाङदा दिम चा, चु चा नाबा हिन, चु चा यार्बा हिन्‍ना। जमाधुइरीन दलिलाला ग्‍यामसे, रोजा तिरो सिमसन, बरु यार्बा हिन्‍सम, एथेन बरु लिच्‍छा रोप तला, ब्‍याह, य्‍हाङला लिच्‍छा लाङला, य्‍हाङला ब्‍याह तला, दान्‍दे जङ्गा ब्रज है, है, लसो जयमसी भिसी ब्रब हिन्‍सम। तामना ग्‍यात दुजिन चाहिँ मुबा, आइन? तर आबाइ ङाम चुह्रङ्बागा विपत्ति बा, चोङाम चुह्रङ्बागा विपत्ति बा, हैन? जमा थे आयार्बैसे लमा थे तिग तेसिम चा, थे फसब तजी, थेसे परमेश्‍वर ग्‍यामसे याङदोबा जम्‍मान इनाम थेसे गोब लजी। थेह्रङ् निसे योसेफदा न च्याजी, योसेफला न थेह्रङ्बा स्थिति मुला, हैन? पोतिफरला थे जहान, हा, ङादेन खाउ, ङादेन ङुगे तिनी, हा, भिजी थेदा पाङ्जी, हैन? तर योसेफसे थे आङ्‌यान्‍नी, योसेफ यार्जी, हैन? यार्बैसे लमा तिग दिजिम चा, थेसे परमेश्‍वर ग्‍यामसे थेदा थान्‍बा जुन इनाम तिनी, तिनी य्‍हाङसे योसेफला ताम लबाइगेन मुला। तिनी य्‍हाङसे योसेफला ताम लबाइगेन मुला। थेह्रङ् लसीन चु चा गाते खेप चा तिग दिम चा, इजा संसारला म्‍हिगदे, चाहे केटा तगै, चाहे केटी तगै, चु म्‍हिगदेग्‍यामसे य्‍हाङदा तिग ताम चा, फसब लबा ताम, तामला थेग्‍याम चा य्‍हाङ चा तिग ताम चा, यार दोबा ताम। चु केटा केटीला ताम चाहिँ खाइमकिन संसारला स्‍हे दुगुसेनोन, संसारला थोक दुगुसेनोन, य्‍हाङसे ना खम्‍बैसे लमा य्‍हाङ ताम खाइमकिन तिग हुन्छ, य्‍हाङ फसब तामला। उदाहरण लागिरी य्‍हाङसे बाइबलले चाहिँ योसेफतेन इसाक, एसाव, आहिन? एसावतेन याकूब चाहिँ तिग छ? थेन्‍नी चा ज्‍योज्‍यो आले इसहाकला झा, आहिन? तर एसाव त तिग भिन्छ? झा ग्रेन, ज्‍येष्ठ अधिकार याङ्बा म्‍हि थे। आहिन? याकूब चा जजा, च्‍याङ्बा। तर तिग लजी? होजा एसाव झैलेन लोभी, खालि इजा, तेरो ल्हरी निबा, जंगलरी निबा, परमेश्‍वरदा समय आपिन्‍बा, पाल राटिबा, खालि इजा तेरो शिकार लबा, बसी खबा, अझ छागिक स्‍या चबा, आहिन? ओटङ्बा बानी मुबा। तिरीकुनु तिग तजी, थे, तर ज्‍येष्ठ अधिकार थे हिन्‍ना, एसाव हिन्‍ना। तर तिरीकुनु थे जंगलसे खमा तिग तजी हुन्छ, थे त एकदम फोक्रेन्‍जी, हैन? फोक्रेन्‍जी, तिम धुइरी याकूब चाहिँ तिग लनु हुन्छ, थेरी दाल सोमा। दाल कि तेन्‍ना य्‍हाङसे चबलेन दाल, हैन? मुसुरीला दाल, मास्‍याङला दाल, हैन? थेह्रङ्बा दाल सोमा। थे एकदम च्‍योन्‍से सोबा, थे दाल म्राङ्सी थेसे एकदम थे फोइथान थे नाबर याङ्खटी तिग मुजी, ए च्‍योन, ए आले, ङादा वजा, ङादा दाल, ङादा इजरो कजरो ङादा थुङ्गर पिनले, डाडुनाङ पिनले, भिसी पाङ्‌मा, याकूबसे तिग म्‍हसी थेदा, ज्‍योज्‍यो, एदा ङाइ पिन्‍बा पिन्‍ना, तर एसे याङ्बा ज्‍येष्ठ अधिकार ङादा पिन्‍जा जे ङाइ एदा चु पिन्‍ना। हैन? परीक्षा, ना? लोभ। तर होजा एसावसे तिग भन्छ, ङा बरु चु आथुङ, ङाला चु ज्‍येष्ठ अधिकार एदा ङाइ पिन, भिसी पाङ्तोःबा। तर तिग पाङ्जी होजा एसावसे, आहिन? ए, ज्‍येष्ठ अधिकार याङ्सी तिग लसै? फो खाली मुला, फो थान्‍दान मुला। फो ज्‍येष्ठ अधिकारसे फो आप्‍लिङ्बा दिम, फो प्लिङ्बारी चु दाल न थुङ्तोःबा दिम। पहिलामा चु ज्येष्ठ अधिकार एनोन किनो, ओजा दाल चा ङादा बउ। भिसी ओजा डाडुनाङ दाल थुङ्मैछ्‌यामसे थेला ज्येष्ठ अधिकार मजी, निजी। आहिन? इनाम निजी। बिगेन विशेष एक मुकुट ज्येष्ठ अधिकारी बा। आहिन? तिनी य्‍हाङ एनोन थेह्रङ्बान स्थिति य्‍हाङदा खाइमगिन खमुला। आहिन? य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे घ्रेन म्‍हि स्‍होजी, परमेश्‍वर य्‍हाङदा थार्ना लजी, परमेश्‍वर ह्राङलान य्‍हाङला उत्तराधिकार स्‍होजी परमेश्‍वरसे। तर एन संसारला चुह्रङ्बा चिजग्‍यामसे, चबा थुङ्बाग्‍यामसे, आहिन? खाइमगिनी दशांशग्‍यामसे य्‍हाङसे हननियातेन सफिरा तन याङ्मुला, आहिन? ल्‍हानान म्‍हिगदे दशांशरी तिनी चुकप तबा मुला, आहिन? यसो च्याजी 20,000 तलब किन्बा 2,000 पिन्तोःबा, आहिन? ओहो, चुह्रङ् त तिनी लबा रदम, आहिन? चु त अर्को महिना पिन्‍बा भिसी, ओजा दशांशमा पिन्‍बा, दशांशन जम्‍मान चबा, आहिन? थेतबे लमा तिनी थेला प्रगति, थेला उन्नति, दशांश पिन थेला मुक्ति मी, थेसे य्‍हाङ उद्धार मी माबा आहिन। तर इनाम मुला ताम, इनाम थेन य्‍हाङसे मुक्ति याङ्बा थे फरक ताम हिन्‍ना। य्‍हाङला लागिरी परमेश्‍वरसे मुकुट याङ्बा मुकुट थान मुला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङला लागिरी थे सिरपेच ह्रङ्‌बा थान मुला य्‍हाङला लागिरी। है तिल य्‍हाङ धा दो मेला लागिरी। आहिन? थेतबे लमा चुजा खाते हुन्छ, य्‍हाङला लागिरी य्‍हाङ चा फसा तबा ताम गदे। आहिन? गदे म्‍हि जाता नेपालरी ह्राङला ज्‍यबा सेवकाइ लबा मुना मुनान अमेरिका नितोःबा। हैन, अमेरिका निबा आज्‍यबा हिन, अमेरिका निबा ज्‍यबा ताम हिन्‍ना। तर परमेश्‍वरसे ङादा खङ्री खन मल्‍स्‍याम, हा? परमेश्‍वरसे ङादा खङ्री टिसी सेवा लबा भिबा मुला। ङा अमेरिकारी ल्‍हानान खेप निजी। ङा 2008 री अथवा तिनी भन्दा झन्डै 12 वर्ष, 13 वर्ष अगाडि ङा अमेरिका निमा धुइरी जम्मान थेला नेपालीगदेसे, हे, ह्राङ ह्राङलो वकिल चुरी खतोःबा, चुरी एकदम चुरी गे लतोःबा, ह्राङ मी अरबपति, खरबपति तबा, आहिन? ह्राङलो चुरी वकिल ची बेले पैसा जम्मैसेन पाङ्जी, आहिन? तर ङाइ जम्‍मादान पाङ्जी, ङा चादा परमेश्‍वरसे अमेरिकाला लागिरी आहिन, तर ङादा परमेश्‍वरसे नेपालला लागिरी, आहिन? नेपालला लागिरी थान्‍मिन। तिनी ङा अमेरिका निबिन्‍छाम, आहिन? अमेरिकारीन टिबिन्‍छाम, अमेरिका खजिबरा गाडी के टिसी, आहिन? ग्याल दा दोबा, तेरा मतलब प्रभुला सेवा लबा अवसर ङाइ आयाङ सेवा। चु सत्य ताम हिन, आहिन? तर जति जना त अमेरिका ब्रोमा थे न ग्रेन ताम हिन। परमेश्‍वरसे ह्राङदा अमेरिका थान्‍मुला, तर अमेरिकारीन थान्‍से परमेश्‍वरला सेवा लसीगो। ङाइ गदे अमेरिकारीन इजा म्‍हिगदे असन्तुष्ट दोसी। हँ? ङा 2008 सालरी ङा इजा न्यू ह्याम्पसायर भिबा ग्‍लारी निमा धुइरी। इजा बोस्टनग्‍यामसे झन्डै इजा, तेरो घण्टा गिक लाब तमुला थेरी। थेरी निमा धुइरी भखर भखर चु क्याम्पग्‍यामसे भोर्बा य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ओति सन्तुष्ट रे। मै ङा त मजारी तेरो, बेलबारीरीन बाउदिन ज्‍यबा मुबा, चुह्रङ्बा ग्‍लारी बसी, भिसी गदे एकदम गुनासो मुबा। थे आहिन, तिले थे अमेरिका दोन परमेश्‍वरला इच्छा हिन्‍ना। थेनु ह्रङ् त थे परीक्षा हिन्‍ना। र असन्तुष्ट क्या? इजा एसाव ह्रङ्‌बान ज्येष्ठ अधिकार पिन्‍जी, तर थे सन्तुष्ट आतनी। तिनी वजा ज्येष्ठ अधिकार आरेबैस लमा तिनी य्‍हाङसे तिम चा एसावला मिना खम्‍ला क्या? य्‍हाङसे वास्तवरी भितोःबा चा अब्राहाम, एसाव र याकूबला परमेश्‍वर, अब्राहाम, इसहाक र एसावला परमेश्‍वर भितोःबा हिन वास्तवरी। आहिन? तिलिमा अब्राहामला झा इसहाक, इसहाकला झा घ्रेन एसाव। पहिला य्‍हाङसे भितोःबा तिग युमा अब्राहाम, इसहाक र एसावला परमेश्‍वर भितोःबा। तर तिनी, ओजा एसावला ज्‍येष्ठ अधिकार, याकूब त सर्वतर्फी लमा तिनी तिग भिमुला हुन्छ? अब्राहाम, इसहाक, याकूबला परमेश्‍वर। आहिन? बाइबल य्‍हाङ नयाँ करार च्याजी भिसेन थेप्‍ती हुन्छ? अब्राहाम, इसहाकला याकूबला परमेश्‍वर पाङ्मुला। थेत्‍तीले पाङ्दो हुन्छ? ज्‍येष्ठ अधिकार। इजा तेरो एसावसे याकूबदा चुङ्सी जिन्‍जी। होइलम तिनीनोन य्‍हाङएनोन तिग्‍दा य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे पिन्‍बा जुन जुन ज्‍येष्ठ अधिकार मुला। य्‍हाङदा ह्रङ्‌बाम चुह्रङ्बा तेरो जीवन मी अर्को खालदा पिन्‍बा आरे। होइलम ङाइ मी जैलेन पाङ्ला य्‍हाङ ख्रीष्‍टियन भिबा जामी औदिन अद्वितीय म्‍हि दो हिन्‍ना क्या। एकदम शक्तिशाली म्‍हि दो। य्‍हाङ खलाइ म्राङ्सी लोङ्‌तोःबा, खलाइ म्राङ्सी पेतोःबा, खलाइ म्राङ्सी य्‍हाङ इजा तेरो अपमानित ततोःबा स्थिति आरे क्या। तिले य्‍हाङ ह्रङ्‌बा म्‍हिनोन आरे, चु जम्‍बुलिङरी। तिले भिमा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। तिनी 8 अरब म्‍हिगदे मुला। 8 अरब म्‍हिगदे न्‍हङरी ह्राङ परमेश्‍वरसे धम्‍बा दो एकदम ज्‍यबा ताम हिन्‍ना च्‍यागो। आहिन? ङादा धम्‍जी परमेश्‍वरसे, 8 अरब न्‍हङरी ङादा धम्‍जी, नेपाली धम्‍जी 3 करोड म्‍हि मुला, 3 करोड म्‍हि न्‍हङरी ङादा धम्‍जी परमेश्‍वरसे, चु घ्रेन ताम हिन्‍ना। आहिन? लोक सेवारी य्‍हाङ जाँच पिन्‍सी धम्‍बा धुइरी, सामान्य अधिकारी सुब्बा मिन थोन्‍बा धुइरी, आहा, ङा घ्रेन म्‍हिसे पाङ्‌मुला भिसम, 3 करोड न्‍हङरी तिनी ह्राङदेन ङादा धम्‍बा मुला परमेश्‍वरसे भिमेन्‍से य्‍हाङ तिनी चानचुने म्‍हि आहिन। तर चु चानचुने म्‍हि आहिन भिबान लबा धुइरी य्‍हाङसे चु चानचुने म्‍हि आहिन भिबा ह्रङ्‌बा व्यवहार य्‍हाङला मुला कि आरे? हँ? य्‍हाङला चरित्र मुला कि आरे? य्‍हाङसे परमेश्‍वर ह्रङ्‌बा तेरो चरित्र य्‍हाङसे उन्‍बान मुला कि आरे? होइलमा तिनी चु चा य्‍हाङला लागिरी चुनौती हिन्‍ना। हँ? य्‍हाङ परमेश्‍वरला अगाडि परमेश्‍वर ह्रङ्‌बान दोबाला लागिरी। आहिन? तिले भिमा परमेश्‍वरसे, येशूसे सुङ्जी, तेरो इजा यूहन्‍ना 15:16 री, "एनीगदेसे ङादा धम्‍बा आहिन। हँ? एनीगदेसे ङादा धम्‍बा आहिन। ङाइ गा एनीगदे धम्‍बा" स्‍याम। हँ? धम्‍बा, धम्‍बा भिबा चा, धम्‍बा यिसा चाहिँ तिग पाउँछ? ह्राङ इजा तरकारी पसलरी निमा, स्‍या पसलरी निमा, आहिन? वन पसलरी निमा, दुरासी धम्‍बा मुला क्या? खजिबा चा घ्रेन टिम, खजिबा चा ज्‍यबा टिम, आहिन? धम्‍बा। तेमेन इना जम्‍मान। जम्‍मान तेम खुरुक्‍क युसी बाउली स्‍याम। तर स्‍या होडा आलाउँला तिलो या धम्‍बा मुला क्या। तिले धम्‍बा भिमा ज्‍यबा ज्‍यबा। हँ? ह्राङ इजा तेरो इजा उजा तेरो काउली पसलरी फेप्‍ची। आहिन? अथवा ग्‍यारभन्दा ह्राङ मुबा ग्‍लारी निजी। आहिन? थेरी जम्‍मान वाला मुला, ग्‍यारभन्दा जम्‍मान वाला इन्‍ना बखर मुला। तर ह्राङसे इजा खारखोट डुसी ते झोलारी जसे आक्‍योइमुला क्या। धम्‍बा ङाच्छा। हँ? ङाच्छान दोमैसाठी धम्‍बा, धम्‍सी ज्‍यबा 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 धम्‍सी युबा। ओच्‍छे धम्‍बा भिबा तिग तिम चाहिँ जैलेन ज्‍यबा ज्‍यबा चिज। ओच्‍छे लमा तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरला अगाडि, परमेश्‍वरला ओन्‍छाङरी य्‍हाङ चु 8 अरब म्‍हि न्‍हङरी जम्‍मान भन्‍दा ज्‍यबा म्‍हि य्‍हाङ हिन्‍ना। हँ? उदे चुदे य्‍हाङ जम्‍मान भन्‍दा ज्‍यबा म्‍हि हिन्‍ना भिसम य्‍हाङ तिनी तिले लोङ्‌बा? हँ? य्‍हाङ तिले तिनी अत्‍यक तबा? य्‍हाङ तिले तिनी चा निराश तबा? य्‍हाङ तिनी तिले शिथिल तबा? चुरो तिगैनोन ततोःबा स्थिति आरे तिले भिमा। चु य्‍हाङला लागि सतावट खनोन खला, य्‍हाङसे नातोःबा, इजा तेरो व्यभिचार, दुराचार, लोभ लालच भिबा चु जम्‍बुलिङ मति दोना, य्‍हाङदा खनोन खला, थेग्‍यामसे यार्तोःबा, नातोःबा, यार्तोःबा, है? चु ताम ङ्‌ही जनासे एकदम ढन्‍सी यातोःजी। गिक चा नातोःबा, अर्को चाहिँ यार्तोःबा। है? ए, चु इजा व्यभिचार ङाम नाबारी खम्‍बा का, ङाम थेरो म्‍हि आहिन्‍बा का, भिसी पाङ्जी भिसम, ह्राङ इजा खर्लम खुर्लुम, ओच्‍छे भसत तसी, ओच्‍छे नागरिन, नर्गरी दोबा स्थिति मुला। थेतेर लमा, ह्राङनी य्‍हाङ जम्‍मासेन, ह्राङनी जे लंगला लागिरी चु उत्तेमान महत्त्वपूर्ण चु वचन कि य्‍हाङसे परमेश्‍वरग्‍यामसे जस्‍तोन दुख य्‍हाङसे नाबारी खम्‍गै। ओच्‍छे जम्‍बुलिङग्‍यामसे खबा इजा पैसाला लोभ लालच, आहिन? ओच्‍छे इजा केटाकेटीला लोभ लालच, परस्त्री परपुरुषला लोभ लालचगदे, चुग्‍याम एकदम सजिलो फसल लबा, है? य्‍हाङदा ओच्‍छे जीवनला मुकुट याङ्बाग्‍यामसे य्‍हाङदा वञ्‍चित लबा, चि थोक दगिन्‍ना, थेग्‍याम य्‍हाङ इजा थे यार्बारी खम्‍गै, ओच्‍छे परमेश्‍वर इजा दुःखगदे य्‍हाङसे नाबारी खम्‍गै, थेह्रङ् परमेश्‍वर य्‍हाङदा इजा शक्ति दोन्‍गै, भिसी य्‍हाङसे सदन प्रार्थना लगे। ओच्‍छे य्‍हाङ इजा य्‍हाङदा लागिरी थान्‍बा थे जुकजुकधोनाला मुकुट स्‍याप्‍बाला लागिरी य्‍हाङ जम्‍मासेन मेहनत लइ, जम्‍मान भ्रइ, ह्राङ जम्‍मान परमेश्‍वरला वचन अन्‍छार ह्राङला व्यवहार लइ भिसी ह्राङनीदा उत्साह पिन्‍बान ङाला वचन चुरीन थान्‍ना। ल्‍हानान थुजेछे मुला।